Te suan kole Mori. Ho kin tuak, tae di Alek, di Si. Nggitu tae ngasang anak dading ata lima. Tae ngasang wote. Tae ngasang empo. Ai one mai tana so'o. Poli bagi me teing anak lia. Ba Tado. O kama nabo Nalo. One mai hitun ga, am manga de ase kae ata lami laing one uma Tadon ba, Nalo nabo, kaba koce. Ai do poran de, toe manga ita tau. Am manga rintuk tau siku one pisa, one uma ho. Ho ba Tado, ko nabo Nalo. Do poran de. Ngong one leso kali ga. Woro wae me keraeng ase kae. Ai kudut adak takung di'a one uma ho leso. Ngelong di'a aku reme one manga atu carita, lading ceko tau one keraeng ase kae. Hitu mai one tempat ho leso. Ata perubahan tangga tai nggil kole ya. Kone tombo sawo, kete ngilan, kat tombo mesing hitu. Kone tombo makan. Ce'e tadi me, kat tombo. Ce'e, keraeng sana. Cukup itu dah. Dia masih ingat dah. Denge di'a lite Morin agu Ngaran eta mai. Ho tuak. Tegi berkat hitu di tempat persembahan. Ai dite morin tana. Dite morin sanggéd cao-ca. Ata kudut titi laing mendi di Alek, nggitu lawang anak, nggitu lawang hekile, nggitu lawang wote agu empo. Sanggéd paeng, ite Morin agu Ngaran. One mai leso ga kudut adak takung ya one uma ho. Tadon ba mai, Nalo nabo mai. Poli tombo ge nde tana. Ngong ite Morin agu Ngaran gi kali ga. Ho'o tuak kudut ba kole ne tana ho. Denge di'a lite. Manga nggitu lite nde hitu, nggitu kole lite a. Tae di Alek nggitu, tae di Si nggitu, lawang tae ngasang anak. Nggitu lawang tae ngasang wote agu empo. Nggitu lawang tae ngasang ase kae, bar koe. Nggitu lawang tae ngasang ase kae ne beso. Ho kin tuak dise. Ai dite morin dano, tana. Ata dempul wuku, tela toni. Ya. Ya le. Itu dia. Itu dia. One mai hitun ga, lopo nggo agu ite lopo. Woko tara dade lite kole pa hi Bibi. Hitu a, teing le Alek agu di Si. Teing one leso. Ai kudut adak takung one mai ho'o leso, lopo nggo agu ite lopo, hitu, hitu. Dai eta ni tali segaban ya ele. Ban wote. Manga ranga dise leso neki weki kudut adak cepa di'a ngasang uma ho one leso, labang di'a cua, dur di'a utung, dabo di'a dongkang. Te suan kole lopo nggo, one uma ho leso tegi mungkur-mungkur, nahe-nahe sair one laing, cokang one tana. One uma ho kole leso tegi. Ai todo lobo cocok, bengkar lobo tana sanggéd weang weri di Alek agu di Bibi, lawang nggitu weri dise one leso. Kudut tegi boto roe londok loe, boto manga kalo te landong, boto manga wate one unar. Ho'o tuak te denge sana. Nenggitu kole me keraeng ase kae ata lami laing one uma ho. Nggitu ata lami laing ba mai Tado. Nggitu ata lami laing nabo mai Nalo. Ai one leso ga adak takung di'a ngasang uma Tado, Nalo agu Kawak. Ngong me keraeng ase kae. Ole, am manga de carita don pisa e. Lading ceko tau kope, cangke cibal. Ole, neka ru agu rabo ta. Ai one leso adak hambor ria ge. Ai kudut takung one leso uma ho. Tadon ba mai, nggitu Nalo nabo. Ite keraeng ase kae, ho tuak. Nenggitu kole me ngasang ema agu ende, me ngasang ema lopo agu ende lopo, ceki keraeng teno Kawak. Mai me wi, ai kudut adak di'a. Wesa tae de me danong ta, wasa tae de me danong ta. Dani one leso ge. Ai te manga gateng, te manga woja, te manga pesi, te manga sela, te manga ita, te manga ya. Toe tabo wa wa ita. Wasa tabo takung. Tara matua teno, hitu mangan adak takung ta, tegi rawes nde tana wa mai, tegi ilur Morin agu Ngaran eta mai kudut pacan so de tana. Neng masam po agu me ema lopo, ende lopo, ceki teno Kawak. Halo, tadi dia kami makan. Ini kelas berapa ya?